ใน Akashvani Itanagar Dibrugarh medium wave 444.4 metre 675 kilohertz ไม่ เมื่อจะลังคำไทยคำที่เฮาก็มาหอ ไม่ในวันศอกยา หลังนี้ปีไทย 2120 โตในอิงนาจีปีมือ 2026 เดือน July ใน 10 วัน Prime Minister Narendra Modi มือในมันเจ้าเมือง Australia กะทิงเลมาไม่ foundation หังจะเอาเครื่องเอากำเมือง India คันสำเมือง Australia ไม่เอาสี Comprehensive Strategic Partnership ในเฮ็ดกันกะ มือในมันเจ้าปองลอย cooperation in diplomacy, trade, clean energy คันสำ security ในเขาไม่เอาสีออกสร้างกันกะ คันสำ Prime Minister Narendra Modi มาในเมือง New Zealand ไม่ก็หังจะสองวันกะทิงเลมากันกะนำหอ Prime Minister Narendra Modi กะทิงเลมาเมือง Australia ไม่ข้ามปองลอย major push หังจะ sports diplomacy เนียตี iconic Melbourne Cricket Ground ไม่เอาสี concluded เฮอกันมากะ มือใน Prime Minister Narendra Modi คันสำ Australian counterpart หุมกันสี India Australia Sports Collaboration ปองลอย sport science, sport infrastructure คันสำ athlete development ไม่เอาสีหังเมือง India เฮา หังแฮมหังจะปีมืออันตักมา 2030 Commonwealth Game คันสำหังจะ Australia หังจะหังแฮมปีมืออันตักมา 2032 Brisbane Olympic ไม่เอาสีปุดโฮกันเฮอมา คันสำมันเจ้าเลาไขมา ตู้เล่น cricket Australian Men Big Bash League ในเดือน December ปีมือในไม่เนียตี Chennai เมืองเฮาไม่ตักโก opening กันมาเยาวนำหอ India Meteorological Department เขาเลาไขมา มาในเนียตี Uttarakhand ไม่ red alert หังจะฝนลงตักโตแห่งลงยังมาเยา คันสำไลตีเมืองมานเมืองเฮา Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Sub-Himalayan West Bengal, Sikkim คันสำ Uttar Pradesh ในเขาไม่ก็แม่ในฝนลงตักโตแห่งลงมาเยา คันสำเนียตี Delhi, Haryana, Chandigarh, Himachal Pradesh, Bihar, East Madhya Pradesh คันสำ Maharashtra ไม่ก็กะลังสามสี่วันไม่ฝนลงตักจางโตมาเยา หก member Inter-Ministerial Centre Team เขาวันมังงาวันกะสะปะเตไม่เนียตีน้ำลอง Bilat Circle ของเจลา East Siang คันสำ Kora Circle ของเจลา Lower Siang ไม่กะทิงเลมากา มือในเขาเจ้า กะจีเครื่อง damage กาไม่พ่องเป็นมาน้ำลองไม่เงินตักจ่อยกันเฮอมาเยาวนำหอ อ่อนเฮ็ดโฮสี social activist ฮิกจือ Charpo Taffo ฟุงลาคา student ในเขาไม่วันมังงาวันกะสะปะเตเนียตีขอวังโคโน Directorate of Higher คันสำ Technical Education Itanagar ไม่เฮ็ด protest กันกาหังจะปล่อยเจียวเจียว scholarship fund pending ไม่เอาสี demand เฮ็ดกันกานำหอ State Disaster Management Department เขาเลาไขมาเมือง Arunachal Pradesh เฮาไม่สี่สิบสี่ห้าอินสันปีมือในไม่ทุนกันกา ไม่ในไฟกังเลอยัน 7 นาลี 3 minute ไม่เนียตีเจลา West Kameng ไม่อินสันมากานำหอ พ่องเป็นกันสู่ FIFA World Cup ไม่ตู้เล่นไม่ในไฟกังเลอไม่เมือง France เขาลูกเมือง Morocco เขาลูกสองเซนไม่ปีกันกา มือในเมือง France เขา semi final ไม่กะทิงกันกานำหอ คันสามจะหังมันในเกาข้ามตึกไข่ในนำหอ มันในมืออุ้ยข้ามไม่ลูกเจ้าหุลิกตาลงการไม่หันในทอมติขา